Чимит Цыдендамбаев. Банзарай хүбүүн Доржо. Хони дахаад. Ээлжээнэй хонидые хүүгэд адуулдаг. Хээрэ талада ябахада үхибүүдтэ хэсүү һэн. Ехэшүүлэй ойро байхань шалаатай, гүйхэ, харайха, дуран соогоо наадаха, тоомоо таһарха забда олдодоггүй ха юм. Тиимэһээ үхибүүд хониной адуулганда арбаадаараа ябадаг. Хэрбээ гансаараа хони адуулха болоо һаа, хэндэ һайн байлтайб. Бэеэ хэхэ газар олдолтой гү, үдэр үлэмжэ ута шэнги байдаг. Юу хэлтэйб? Сэсэгээр татуур гүрэхэ гү? Теэд энэшни басагадай зугаа ха юм. Теэд ган гасуур жэлэй сэсэгүүд абар табархан жэрхэнүүд байдаг. Тиимэһээ сэсэгээр юумэд гүрэхэһөө байха, гартаа суглуулхань түбэгтэй. Үгы даа, хэрбээ гансаараа ябажа хони адуулһанһаа гэртээ уһа зөөһэн, түлеэ хахалһан, талха татаһан холо дээрэ. Доржо нюдөө ониилгоод хэбтэжэл байна. Халуунай далан мянган аляаһадай дүүехэ хашартай болоно. Гэнтэ Даржай дуугарна: «Таабари хэлсэе даа!» «Хашартай, өөрөө өөртөө хэлсэ», — гэжэ Харагшан хашар халгуугаар харюусана. Таабари. Даржайһаа жэшээгүй үсөөн таабари мэдэдэг байхадань, Доржодо даншье эшхэбтэр. Харин үльгэр тон ондоо гээшэ. Доржо үхибүүд соогоо бултанһаань олые мэдэдэг, хэнһээшье һайханаар хөөрэжэ шададаг. Ута үльгэрнүүдые хадуун абалга богонихон таабари тогтооһонһоо холо дээрэ. Охор мухар таабари һанажа абалга түбэгтэй. Муугаар хадагдаһан тобшо шэнги таһараад лэ гээгдэшэхэ, тала хээрэһээ бэдэржэ олоод үзэл даа. Үльгэр ёһотойл юумэ гээшэ. Хөөрэжэ һуухада өөртэшни һонин. Харин Даржай үльгэрэй оролто эхинһээньшье хэлэжэ шададаггүй. Харин таабари хэлэхэдээ шагай баабгайгаар наадаһандал мэргээр хэлэжэ байдаг. Хаанаһаа яажа толгойдонь ороно гээшэб. «Таабари хэлсэхэ гээ һаа, хэлсэел даа», — гэжэ Аламжа дурта дурагүй дуугарна. Доржо дуулаашагүй болоод байна. Тиигээд: «Үгы, үльгэр хэлсэебди», — гэнэ. «Халуун байна. Ута ужаг үльгэрһөө бүри халуун болошохо», — гэжэ Харагшан ахань хэлэнэ. Өөрөө үльгэр мэдэдэггүй хадаа атаархажа иигэнэ гэжэ Доржо мэдэнэ. Теэд яахабши, аха хүн ха юм. Нэгэ үгэ хазгайгаар хэлээл һаа, хоёр шэхэнһээнь татаад абахал. «Таабари һонигүй», — гэжэ хайшан хэрэгээр Доржо хэлэбэ. «Мэдэхэгүй хүндэ һонигүй юм ааб даа», — гэжэ Даржай дайрана. Энэнь Доржын дура гутаана. «Хэ, таабари, таабари. Би шинии таабари бултыень таахаб», — гэнэ Доржо. «Зүб даа, хари таахаш даа». «Таахаб, таахаб». «Зай, таагыш даа. Жээрэб бариябди». Харагшан зургаан хилгана зэргэлүүлэн бэлэдхэбэ. Хэндэ утань тудалданаб, тэрэ эхилхэ. Харин утань Харагшанда өөртэнь дайралдаба. Тэрэ һанажа һууд гэнэ. «Хулагша гүүн хуһан хорёотой, таагты түргэн», — гэбэ. Ахайнгаа бүхы таабариин мохоёо һайн мэдэхэ Доржо энеэдэһэеэ барижа ядан һууна. «Хэлэнэй, шүдэнэй тухай таабари», — гэжэ тайлбарилаад, Даржай нэмэнэ: «Таанад бултадаа, би танай урдаһаа гансаараа тулахаб». Үхибүүд нюур нюураа харалсаба. Аламжа сухалтайгаар харюусана: «Яаһан һүрхэй сэсэн хүн гээшэбши? Тиимэл һаа, эреэгшэ хонин эрьелдэтэр таргалба». «Утаһа ээрэхэ». Харагшан нилээд удаахан һууд гээд, Даржайн одоо торожо боломо таабари олдобол хаш даа. «Хүсэтэ дүрбэн баатарнуудай хоёрынь хоол эдеэ бэдэрдэг, хоёрынь газарай холо ойрые хэмжэдэг». «Хүнэй хоёр гар, хоёр хүл. Танай гурбан таабари таабаб», — гэжэ Даржай һанална. «Һара шэнги түхэреэн, һам шэнги һадариг». «Тэргын мөөр, һүүлшын таабари үлөө». Хүбүүд Даржайһаа холо ошоод, ямар таабари хэлэхэеэ зүбшэбэд. Орёо таабаринь олдошобо. «Монсогорхон хүбүүн моринһоо хурдан». «Буугай тобшо, зай, дүүрээ». «Хүлеэ, хүлеэ, үшөө нэгэ хэлэхэбди». «Зай, түргөөр». Хүбүүд баһал зүбшэнэ. Тиигээд Харагшан зориггүйхэнөөр хэлэнэ: «Дүрбэн солдат нэгэ малгайтай». «Энэшни стол, зай, худалдаһуу». «Даржай, хүлеэгыш даа, үшөө нэгэ хэлэел даа». «Яахамни гээшэб, зай, хэлэхэ һаа, хэлээд үгыт даа». Хүбүүд ямар таабари хэлэхэеэ зүбшэбэ, теэд таабари огто һанагданагүй. «Арал үндэрэй нарһан 12 гэшүүһэтэй, 12 гэшүүһэниинь 365 борбоосгойтой». «Энэшни жэл, һара, жэл соохи үдэрнүүд». «Даржай, үшөө нэгэ хэлэебди, Даржай». Даржай томорхоно: «Үгы даа, хүрэг, худалдахамни». Хүбүүдэй хэдэн зүгһөөнь гуйхада, Даржай үшөө нэгэ таабари хэлэхыень зүбшөөрбэ. Эрдэни яаража хэлэнэ: «Торхоор бишыханшье һаа, тоһоороо амтатай». Бултадаа Даржайгаа ажаглана. Яагшааб? Таагшаа гү, али үгы гү? Тэрэнь огто мэдэхэгүй байһандаа нюураа уршылгаба. Хүбүүдэй хүсэл баярлаад байтар гэб гэнтэ: «Хушын һамар!» — гэжэрхибэ. Хүбүүд уруу дуруу. Даржай гансал баяртай: «Би гансаараа табуулыетнай шүүгээб. 10-шье хүн байгаа һаа, шүүгдэхээрээ шүүгдэхэ байгаат. Минии таахагүй таабари таанарта байхагүй. Харин өөһэдөө минии нэгэшье таабари тайлбарилхагүйт». Даржайн иимэ һайрхуу занда үхибүүд дураа гутаба. Доржо олон үльгэр мэдэдэгшье һаа, иигэжэ: «Хэрбээ Даржайн амаяа ангайшама таабари хэлэжэрхидэг һаа?» Даржай асууна: «Зай, худалдахада болохо гү?» «Хүлеэ, худалдажа үрдихэш». «Яба, худалдаг лэ». «Хүлеэ, хүлеэ, таабари һанагты». «Тугаар-тугаар Тужа хүрэхыемни, мүнөө-мүнөө Мүнгэд хүрэхыемни харгын гурбан шүдхэрэй хара түмэр хюмһад гээгдүүлбэ». «Мориной шүдэр». Хүбүүд абяа аниргүй. «Худалдахамни». «Зай, худалда, һанаагаа дүүргэ». Даржай худалдажа эхилнэ. Хүбүүд худалдааень дуулахагүй гэжэ шэхэеэ бүглэбэд. Хэды тиигэбэшье һаань, Даржайн гүнгэнөөн дуулдаһаар лэ байна. «Таабарияа таагдаһан та табан хүбүүдые худалданам, худалданам. Аяга талхаар, адха орооһоор, шанажа ууха сайгаар, шаража эдихэ мяхаар, оёор үгы хүнэгөөр, ооһор үгы туламаар, эшэ үгы һүхөөр, эри үгы хутагаар, һэтэрхэй зүүгээр, жэбэрхэй хайшаар». Наадажа байһаншье һаа, үхибүүдтэ ехэл аягүй, үшөөл айл соо бэшэ хадаа һайн гээшэ, хэншье наада харахагүй. Харин Даржай худалдаһаар лэ һууна.